Buenas tardes a todos. Yo me llamo Jerónimo González. Ya se van a presentar solitos, ya saben. Yo me llamo Elena Rosales. Yo Marcela. Yo Mario. Yo Pedro. Yo. Empieza tú, yo así. Yo les voy a leer una descripción de un animal que es el de la banderina. A ver. ¿Qué animal? No digas el título, no. Ikɨ kewama. Kanirexeiya nauka ɨkate. Kanirexeiya kwaxi ketipa, mureriekame. Kanixeiyani hutame nakate tsintete. Ru, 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 mutaine. Una vaca chiquita. Ojo, no tiene cuernos. No, pero le dice ru, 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 le hizo. Le contó agua. Ya sé. Y ahora me toca. Cuando la acaricia. Mɨkɨ kanixeiyani nauka ketate kaniu. Kanikwau mauyeni, kanixeiyani. Xeime kwaxi ketimetsei kaniuxeiyani. Kaniuyeikani ketata. Kantsimpeka kaniuxeiyani nakate tsimpeka. Yauxu. No, el... Pirata. El pirata. Naika. El yauxu. Naika. Yo. No. Yauxu. Era la rata. ¿Quién dijo aquí? Sí, también. Ándale, Mario. Muyeyeika yeuta, maxatsi mukwa'a, wai, wai. Mɨkɨ kanauka ɨkate, huta kana nakate, huta hɨxite, xewi kwaxi kanake kanihura, kanau narakauyeni, kɨipi mahura, kwinimieme kanikatauriwani tsikwatipa. Maye. Maye. Sí. Sigo yo para el... Hola. Mira, ahí va, ¿eh? ¿Dónde? Ni que lo veo. Ahí va. Ikɨ kanauxeiyani. Ataxewi ketate kani... ¿cómo? Kanixeiyani y yaxeikɨa huta hɨxite kanixeiyani y kaniwiwani witsari, mɨkɨkɨ tiwiya titakɨ mɨtikwani. ¿Qué? Tuka. Esa. Te ¿Qué fue? Toca. Aquí. Kanetewini, huta hɨxite kanixeiyani. Kanixeiyani nauka ketate. Yuasukai kaniyeikani, kani kapé mauyeni. Yuketate tsikantewini. Tsikahate kanihexeiyani tamete. Hata kaniyeikani. Ayé. La tortuga. ¿Cómo? Kwaxu. Pescado. Haxi. Haxi. ¿Cómo se llama el cangrejo? Es el haxi, el cocodrilo. Aina. No, ya dijeron. Oh. ¿Cómo dijo? ¿O cómo? Haxi. ¿Y eso qué es? Caimán. Caimán. Cangrejo. Cangrejo. Es el caimán. Caimán. ¿Ya le adivinaron? Ya, no. Estaba fácil. Es que no les enseñé mi dibujo por eso. Súper y mega fácil. Tsitipa, yaxeikɨa xewi mu'u pɨyexeiya, yaxeikɨa pɨyexeiya awate kwamauyetɨ. Naitɨ kani kapé mauyetɨ, yutawitsie kanituxani. Yaxeikɨa nauka ɨkate pɨyexeiya. Yaxeikɨa ɨkateya tsitipa, kana witɨaka xɨtete, xeime kwaxi tsipeme, tsipeme pues kaniyeikani yeutatsie, kwinimie kanikatauriwa. Yaxeikɨa pɨkwa'a ɨxatsi tsiɨraɨye. Maxa. Ajá.